N de le saagbɛnna ɲuman di. Saagbɛnna ɲuman ye a ni dila saalu kosoŋ. Baaradeŋ meŋ ye sarala, a ni a ta te saalu di, ni wo ka wada ye, a di saalu to yeŋ ka bori. A ni wada di saalu mina ka wali di, a ni a di jenseŋ. A di a bori, baa ale ye baara la sara le kosoŋ. A mako te saalu la. N de ye saagbɛnna ɲuman le di. N ka n taalu loŋ, n taalu ka n loŋ, iyo n Fa ka n loŋ ɲaa meŋ, a ni n ka n Fa loŋ teŋ. N di n ni di n na saalu kosoŋ. Saa gbɛrɛlu ye n bolo, mennu te saa kuru niŋ do. N ka kaŋ ka naa wolu fanaŋ di, a ni olu di n kaŋ meŋ, ka ke kuru keleŋ di, a ni saagbɛnna keleŋ. N Fa ye n kanina, baa n ye n ni dila, kosa n di a ta ikotuŋ. Moo sii te a tala n bolo, koni n ye a lala n yere ɲe. See ye n ye ka a la, a ni see ye n ye ka a ta ikotuŋ. Jamari wo fadaneŋ n Fa le la. Kuma wo kosoŋ, Yahudiyalu tara dafila di ikotuŋ. Alu siyaman tara fola ko, jinaa ye a fe, a ni faa ye a do. Mun na alu ye alu tolo malola a la? Dogberelu tara fola ko, a ye kuma mennu fola, jinaato te se kuma wolu fola de. Jinaa di se fuye ɲa lakala ba? An na ko hamiŋ ye Isa la a ɲa jerejere ma, ka fa a ɲe.